Bonzour a tous, mo apel Batman e mo enn voler leksi. Anfet, la se so sezon, kouma zot tou kone, sezon leksi, me mwa, mo'nn devlop enn teknik extraordiner pou mo kapav vol leksi. Apel sa smart ways. Mo'nn fer enn training soursouri. Savedir mo al rod bann soursouri lor montagn, mo met zot an lalign, koumsa la mo trenn zot pou al kokin leksi pou mwa. Sakenn kas enn par enn, ena detrwa amenn bann grap. Avan, kouma dir, bann main d'œuvre ti mari fasil gagne, me selman depi Covid, tou dimoun inn koumans deteste soursouri, kouma zot trouve zot touye. Me kouma dir, mwa, mo pa pe resi rekrit mo bann main d'œuvre, sof ki avan, mo pe rakont zot, avan, alepok, mo bann soursouri ti amenn boukou, boukou leksi pou mwa. Tou pie mo ti pe taye raze, tou leksi ti pou mwa, mwa ki ti pe kontrol lemarse di leksi dan Moris. Zordi zour selman, li nepli tro parey. Anfet, ki'nn arive, les mo explik ou. Les mo explik ou ki'nn deroule. Anfet, ki'nn arive, mwa, mo ti ena enn ti soursouri apel Zoz. Sa soursouri ki apel Zoz la, ou kone, li pa ti, kouma dir, smart li. Li, kouma dir, li ti bat ar lafnet kan, kouma dir, kan li ti zenn. Me li ti enpe kabose li. Sa soursouri ki apel Zoz la, enn zour li retourn ar mwa sa. Ou krwar ki'nn arive, ti ena enn boug ti pe dibout touni lor so balkon. Li'nn krwar leksi. Li'nn krwar leksi, e li koup sa, koup clean. Li amenn sa ar mwa, mo dir li, be, Zoz, pa leksi sa. Zoz, pa vinn persiste ar mwa, Zoz. Non, mo konpran li resanble leksi, Zoz, me pa leksi sa, Zoz. Kot boug ki sa ratase la, Zoz? Hein. Wi, be, kouma dir, mo bizin gard sa enn kout la, la. Bref, se koumsa ki, kouma dir, mo biznes inn enpe sanze. Donk la, seki mo pe fer, mo pe fer enn apel a kandidatir. Si ou enn soursouri ou si ou konn kikenn ki soursouri, be, donn li mo nimero, dir li mo pe rekrit enpe dimoun pou al kas enpe leksi pou mwa. E si zame ousi ou ena pie leksi e ki ou anvi mo vinn kokin kot ou, nek avoy mwa enn ti mesaz, silvouple, mersi. Mo apel Batman e mo enn voler leksi.